دلگوش، تران مراگش ءِ مہمانانی ہیال ءُ ہبر آیانی وتی جندئیگ اَنت، گدان ٹی وی ءِ تپاک کنگ المی نہ اِنت۔ گدان ٹی وی وتی چاروک ءُ گوشداروکانی ہاترا یک وسیلہ یے کہ درشان ءِ آزاتی ءِ سرا یکین داریت ءُ وتی لس مہلوک ءِ آسراتی ءَ پہ نبشتہ کار ءُ کواس، سیاسی ءُ مذہبی سروکاں ہمایانی جند ءِ زبان ءَ ہبر کنگ ءِ موقع ءُ آسراتی دنت۔ دروت ءُ درہبات پہ بلوچ راج ءَ۔ شرپمنداں، ہر جاگہ ہر کجا ات، شات ءُ گل بات ات۔ بلوچ ءُ بلوچستان ءِ سرحال ءِ سرا تران مراگش ءِ مروچی مئے دومی بہر ایں کہ اے بہر ءَ مئے مہمان ایں واجہ خان کلات، واجہ میر سلیمان داؤد خان کہ گوستگیں مراگش ءِ تہا ما بلوچستان ءِ سیمسرانی سرا، ما بلوچستان ءِ حالاتانی سرا، ما بلوچستان ءِ جاورانی سرا خان صاحب ءَ وتی کنٹریبیوشن اور میان استمانی حوالہ ءَ بلوچ ءِ کیس ءِ سرحال ءِ سرا چمشانکے دات۔ اور کسے ءَ کہ مئے گوستگیں مراگش نہ چارتہ، آ گوستگیں مراگش ءَ بچاری، ما بلوچ ءُ بلوچستان ءِ سرحال ءِ سرا جستاں مروچیگیں ما دومی بہر ءَ دیما برنیں۔ جی، جی، دومی گپ ایش اِنت خان صاحب کہ انوگیں جاور حالان کریمہ ءِ کوش ءَ چہ پاد کہ ما دیستگ ملک ءِ تہا کہ اوورآل بلوچستان ءَ ڈن ءَ اے بوتاں کہ عام لس مہلوک یک برے پدا، حالانکہ حالات انوں انچوش اَنت کہ چہ نواب اکبر خان ءَ چہ بعد بلوچستان ءِ حالات پدا باز بدل بوتاں ءُ یک زمانہ انچیں ات کہ کس ءَ جلسہ ءُ جلوس شوڑ کرت نہ کو۔ بلے نوں پدا یک انچیں حالتے در اتکگ کہ پدا ما کسانیں میتگانی تہا، شہرانی تہا پدا یک بغیر جھنڈا ءَ، بغیر رنگ ءَ دراہ ہوراں بلوچ بوتہ ءُ در اتکگاں، کوکار کنگایاں، پریات کنگایاں، ہر چیز کنگایاں۔ گڑا دومی نیمگا من گوشگ ءِ مطلب ایش کہ عوام ناامید نہ ایں، عوام خواہش کن کہ لیڈرشپ یکجا بہ بی یا کہ ما یک قومے جہت ءَ زندگ بہ باں۔ گڑا ہمے لیڈرشپ کہ آیاں نہ گوشگ ءَ اوں کہ اسمبلی تہا آیاں بل، تو ہمے کہ ڈنا آجوئی پسنداں، گڑا ایش پرچا قومی، قوم ءِ ہمے خواہش ءَ پورا نہ کناں یا کہ وت یکوئی ءِ سرا بلوچ نہ بنت تو بلوچ ءِ جہد ءَ دیما نہ براں؟ ارے، اے منی ہما دسکان کہ زانت انت، بگندیت، مئی مخلوق ہر کس کہ بہ بیت، پیرین بہ بیت، ورنا بہ بیت، زالبول بہ بنت، نیاڑی مئی شمئی بہ بنت، مئی شمئی براس بہ بنت، کل شیان۔ مطلب ہر کس چونیں مردم ءِ منی خیال ءَ بلوچستان ءِ تہا نیست کہ آئی گس کہ است، آ کہ است، آیا چہ مردم ءَ نہ شتگ۔ ٹھیک ہے؟ نون ہما دسکان کہ اکبر خان ءِ نواب ءِ مسلگ انت یا کریمگ ءِ مسلگ انت یا ہر بلوچے کہ مرچی اسکان اے ڈگار ءِ سرا آئی ہون ریتگ انت، بشمول منی، اے کل ءِ ہون برابر انت۔ سرپد، شہید شہید انت۔ نون آئی تا شہید ءِ مختلف انت، درجہ بہ انت، مگر اے شہید ہما شہید انت نا۔ آئی تا اے نیست کہ اے کہ شوانگ انت، اے غریب انت، اے ڈاکٹر انت، اے کہ است لائر انت، اے انجینئر انت، اے کہ است بی ایس او انت، یا اے کہ است نیشنل پارٹی ءِ مردم انت، یا اے بی این پی انت، یا اے کہ است دگر کش انت، اے کل بلوچ انت۔ سرپد بئے؟ تو اے چیز ءَ مارا خیال۔ باقی ہما دشکان کہ لیڈرشپ ءِ سوال انت، آ نون منی اندازہ اے کہ درائیں، اے کہ ہما سرمچار گروپ گوشت یا اے کہ درا نندوک انت، ایشانی منی خیال ء انا باز مزن۔ و دومی، اے ہر کسا کہ ایشان کمک کنگا ہیں، عام منا نہ لگی کہ ایشانی دوست ہیں۔ ہر کس کے بھی، اینی ون، کہ بازیں مئی سرا الزام جنن کہ مارا کہ انڈیا سپورٹ کن، بازیں گوشیت مارا ایران سپورٹ کن، بازیں گوشیت ہر کس کہ کن، اے کس سے مئی شمئی سنگت نیستن، پرچے آ وت ایشان بار کرتگ۔ و اے وت بار بوتگ انت، اے چے سرا، ایشانی مسئلہ چے؟ ایشانی مسئلہ کہ است، اے زرانی سرا ایشانی جنگ۔ اے بلوچ ء ہونانی سرا ایشانی جنگ۔ سرپد بئے، ایشا چہ علاوہ منا دگہ ہچ چیزے نظر نہ۔ پرچے، چے مسلگ انت؟ ما کشتگ انت ایشانی مردمان، ما ایشانی براس گواران کشتگ انت؟ پنجابی مارا جت ء کشتگ۔ سرپد بئے، پنجابی فوج مارا جت۔ اے پرچے آوار نہ نندت؟ پرچے کہ ایشانی سرا ہمے چیز بار نہ بیگ ء۔ سرپد بئے کہ اے سلاح انت، یا ایش انت، یا زر انت، ہمیشی سرا مئی ہمے لیڈرشپ کہ یک جاگہ نہ بینت و گوشت، اے ہمے سوشل میڈیا ء سرا ایشانی دست ء چہ چخا مئی مردم نقصان بوتگ انت، چخا مردم جنگ بوتنت، کشگ بوتنت، پرچے اے یک دگرانی رازان افشا کرتگ۔ دومی، یک پارٹی ء حیثیت ء تو چون اخ مزنیں ملکے ء گون سر جنگ ء؟ تئی ہر جاگہ ء، تئی ڈیھ ء، تئی یک کلگ ء، تئی تحصیل ء، تئی سب تحصیل ء، تئی ڈسٹرکٹ ء، ہر عہدیدار ظاہر انت۔ اے تو اے جنگ کہ بئے، اے زیر زمین ء جنگ انت۔ شما وتی مردمان اے کل کہ اے وتارا پارٹی جوڑ کرتگ ات و لیڈر وتارا گوشت، ایشانی ہر چیز پاش انت۔ و گڑا اے وت سوشل میڈیا ء سرا یک دگر ء کہ است، ہر مردم ء، ہر پارٹی ء یک ممبر ء کہ است، 20، 25، 30 اکاؤنٹ جوڑ کرتا، فیس بک ء تا، ٹویٹر ء تا، اے یک دگر ء دعا و دشمان دیں۔ پرچے؟ آیاں چہ پرسگ بہ بیت، پرچے؟ و مخلوق ایشاں چہ پرسگ کنت، دگہ چے بہ بیت؟ ہر کس لوٹیت بس من یک ککڑے ء یا پسے ء حلال کرتگ، آ حلال انت، دومی اگر کسے یک چیزے حلال کت، آ حرام۔ چون کہ مئی شمئے ملا انت، آ گوشیت اے چے گوشنت، اے کافر انت، آ گوشیت فلانی کافر انت۔ نون مئی شمئے پیغمبر گوشتہ 72 فرقہ بینت۔ یک وقت کئیت کہ منی امت 72 فرقہ گند، یک راہ راست سرا بیت۔ نون ہر کس چہ ہما یک گار انت۔ انچون مئی اے لیڈرشپ انت۔ اے چے سرا ایشانی؟ ہمے زر و پر و ہمیشی سرا بیت۔ و ایشانی وتی انا انت۔ دگہ چے بئیگ بیت؟ تو چے گوشے وڑے؟ اے تو چے گوشے کہ انچو کہ ما ہما گوشن نا کہ خودکش بیگانہ پرور، پنجابی مئی شمئی نمائندگی آن کنگا۔ اے ما بلوچ آن گون خبر نہ کنن۔ تو چی سرپد بئے کہ ہمے آزادی سپاہی کہ جنگ کنگا ہیں یا کہ آزادی جنزش گونا، اے میچور نیاں یا کہ آزادی سپاہی خبر نہ بئیگا، اے دا لیڈرشپ خبر بئیگا۔ سرپد بئے؟ اے دا ابا چے گوشنت، ہما کانٹوانی خبر بئیگا۔ ہما کہ ہمے پس ڈولا ہما مزنیں کانٹ دارت نا۔ لیڈر ء خبر بئیگ ء نا، لیڈر کئے انت؟ باز زیات خو نیست انت، من شمئے دیم آں دگہ حسابش بکنیں۔ ہاں؟ چیزے ہما وت پہ وت سیال انت، آ وت ء سیال انت، دومی انگو آنگو ہر کس دومی ء دعا و دشمان انت۔ اے بلوچ و بلوچستان ء کشگ انت یا اے پارٹیانی کشگ انت؟ جی ہو۔ مئی ہزاران مردم براس و گوار و پیر و ورنا و نیاڑی بے عزت بئیگان، کشگ بئیگان، اے کل انچو رائگان، اے پہ پارٹیاں کشگ بئیگان، پہ وطن ء کشگ بئیگان، پہ خاک ء کشگ بئیگان۔ پہ وتی آئندگہ نسل ء پہ، کہ آیانی شاید زندگی جوان بہ بیت، آیا پہ کشگ بہ بیت۔ جی واجہ، نوں من ترا دگہ جستے کناں کہ ہما بلوچ کہ ڈنا نشتگاں، ہما دانشور، اسکالر، تو بحیثیت خان، تو آیانا اے بلوچ آجو جنز ءِ نیمگ ءَ آرگ ءِ واستہ آیان تو چہ پیم کنونس کنئے یا چون ایڈریس کنئے کہ آ منی براس، کس کنونس نہ لوٹیت نا۔ آ کہ گوشیت من بلوچ دانشور اوں، آئی سرا ہم یک ذمہ واری یے کئیت نا، آ ہم راہشونی بکننت نا۔ ہمے لیڈران کمے کہ راہ ءِ سرا بیارنت۔ چونکہ ہما بازیں مخلوق ءَ کہ آ راہ ءِ سرا نیست انت، ہمے ملا کہ است، گڑا آیان راہ ءِ سرا کارنت، ایشانی آ ڈیوٹی انت۔ اے باید غٹ ہمے تنقید برائے تعمیر ءَ پہ یک کارے بکننت پہ اے قوم ءَ و پہ راہشونی ءَ اچ پارٹیان بالاتر بہ بئینت۔ پرچہ اے بلوچ و بلوچستان ءِ مسئلگ انت۔ اے بلوچ و بلوچستان صرف پاکستان ءِ تہا نیست۔ جی، جی۔ و صرف پاکستان ءِ تہا بلوچستان ءِ صوبہ نیست۔ انچون کہ من شمارا گوشتن، اچ ما زیات بلوچ پنجاب ءِ تہا آباد انت۔ اچ ما باز زیات بلوچ کہ است سندھ ءِ تہا آباد انت۔ سرپد بئے۔ انچون کہ است اوغانستان ءِ تہا بلوچ است، انچون تئی ایران ءِ تہا بلوچ است۔ اے بلوچستان ءِ مسئلگ انت نوں۔ اے پاکستان ءِ صوبگ ءَ چہ باز مزن بوتہ نوں۔ جی ہو۔ تو ملک ءَ تو انچیں کوششے کو، قبائلی مردمانی تو استاں یک جرگہ لوٹاریں، یکوئی سر بلوچ ءِ مسئلہ ءِ سر ءَ دگہ گپے، بلے ادا ما ہمے جست ءَ کناں کہ ادا آیا تو انچیں کارے کرت نہ کنئے کہ ہمے آجوئی پسنداں، ہمے کہ استاں ہرچی کس پنچ شش پارٹی ایں، ایشاں پدا بنندارینئے؟ ایشانی باز مزن، من گوشتوں نا، ایشانی انا باز مزن انت۔ اے وت باید بلوچ بہ بئیت۔ ایشانی وتی پارٹی ءِ مخلوق، اے بلوچ نیست انت۔ ایشانی نیاڑی آدا ہر روچ بے عزت بئیگ ءَ، ایشان شرم نیست؟ ایشان حیا چیا گوشنت؟ ہاں جی، بلوچی حیا ءِ خبر ہر وقت ما کرتگ انت۔ ہاں، مئی نیاڑی در کپتگ انت روڈانی سر، کہ ہچ وقت در نہ کپتگ انت۔ و ایشانی چے؟ ایشانی انا ءِ مسئلگ انت یا چار روپئی ءِ مسئلگ انت، دگہ کوئی ہچ مسئلگ نیست۔ و ہما دسکان کہ مئی دانشور انت، آ باید راہشونی بکننت پہ کل ءَ۔ یعنی ہما گوشنت، اچ پارٹی ءَ در بکپنت۔ اے بلوچ و بلوچستان ءِ مسئلہ، اے ہچ یک پارٹی ءِ مسئلہ نیست۔ اے پارٹی فالتو بوتگ انت۔ اے وت وتی نیت ءَ کل قوم ءَ نشان دئیگ ءَ انت کہ اے مئی اوقات انت۔ اے کمے وتی ہمے مغز ءَ وتی سینگ ءَ مزن بکننت، ہمے کس کہ اے مئی شمئی ملک و ڈگار مزن انت۔ ہمے بلوچ انت۔ ما شتن یک سال، یک و نیم سال پیش اوغانستان ءَ، 2018 ءَ، کلان لوٹائینت، کل بلوچ، تقریباً 12 ولایت ءِ تہا انت۔ کندھار ءِ مخلوق آئی تہا است ات، ہلمند ءِ مخلوق است ات، نیمروز ءِ است ات، فرا ءِ است اتنت، ہرات ءِ است اتنت، غور ءِ است اتنت، بدخشان ءِ است اتنت، فاریاب ءِ است اتنت، تئی مزار ءِ است اتنت، تئی کندز ءِ است اتنت، کلاں لوٹائینت۔ اللہ ءِ مہربانی ءَ چہ شش ہشت ماہ ءِ تہا آ وتی آرگنائزیشن ہم جوڑ کرتنت و آ پہ وتا یک مردمے ہم دیما کرتنت کہ آئی نام انت، ہما ایشانی ہما سینٹ ءِ مردم انت، سینیٹر نادر بلوچ، نیمروز ءِ مردم۔ آیا دیما کرتنت، کل مردم یک اتفاق ءِ تہا کہ است بوتنت، پہ وتا ورنا و پیر، ورنا وتی ہیومن رائٹ آرگنائزیشنز آں جوڑ کرتنت، پیرین وتی ہمے یک جاگہ بوتنت، پہ وتا یک، اوغانستان ءِ کل بلوچ متفق بوتگ، پہ وتا یک مردم ءَ درگیت۔ ہاں؟ مئی تا چے علت انت؟ اے کل، چے گوشنت، مئی اے حال انت لیڈرشپ ءِ کہ ما وتی دست ءَ چہ وتی مخلوقان کوشائینتگ۔ وتی دست ءَ چہ یک دگر ءِ رازان، ہمے ٹویٹر و ہمے فیس بک آنی سرا ہمے چیزے وقت پیش، ہمے چیزے سال پیش ءِ خبر ات۔ چخا مردم وتی ضائع کرتگ۔ اے چے آپ ءَ؟ ہمایاں چہ بپرس ات نا۔ اے چے آپ ءَ اے مردم ضائع بوتن؟ آیانی نام، آیانی ہر چیز ءَ یک دگران پہ مائی نشتن۔ دگرا تو بل، یک براس، دومی براس ءِ مخلوق ءَ پہ مائی نشتن کہ آ بہ مرن۔ چی آپ ءَ؟ آ جواب ءَ دئیگ کنن، من خو آیانی جواب ءَ دئیگ نہ کنین۔ جی، جی، خان صاحب، و اکثر منی حد اسکان کہ ہر حوالے ءَ چار روپیہ پہ جنگ کرتگ۔ دگہ چے ءَ پہ جنگ کرتگ؟ دگہ ہچ مسئلگے نیست۔ کس کس ءِ ماس پس ءَ نہ کشتگ۔ کس کس ءِ ہونی نیست۔ چون کسے کہ یک دگر ءِ ہونی نیست، گڑا جنگ چے ءِ سر ءَ؟ ہر یک پہ وتا چیزے این جی او پچ کرتگ انت۔ او یک، ہما چے گوشنت، یک کسگ ءِ رسگ ءَ انت، گڑا ہر کس کہ مہربان بہ بیت سر ءَ، ہمیشی سر ءَ جنگ ءَ، دگہ چی؟ دگہ کوئی چی سر ءَ جنگ؟ جی خان صاحب، من ترا یک جستے دگہ کناں کہ تو 35می خان ئے بلوچستان ءِ، تئی یک حیثیت ءُ رتبہ ءَ، تو بحیثیت خان، انو تو گندگ ءَ کہ ما بلوچستان ءَ، تو ما گندگ ءَ بلوچستان ہر وڑا روگ ءَ ایں۔ گوں ہمے گپاں کہ تو اوورآل جتاں لیڈرانی بارے ءَ، مردمانی بارے ءَ کہ ایشانی دست ءُ نزوری ءُ یک وس ءُ واک، بلے ما گندگ ءَ ایں کہ گوادر ءِ ہم عام زندگی بلوچ ہما جاگہ ءَ آتکگ کہ آ عام خواہشاتاں بیزار عام وتی زندگی ءِ واستہ ما تلوسگ ءَ ایں کہ زندگی کرت نہ کنگ ءَ ایں۔ ایون کہ گوادر ءِ وڑیں مسئلہ بہ کہ ٹٹ جنگ، گوادر ءِ مردماں دربدر کنگ، تو سی پیک ءَ ما باریں داشت کناں نہ کناں، ایش چون بی، بلے ما اے گپ ءَ جست گوشاں کہ تو بحیثیت خان چائنا ءَ را چے میسج دئیگ لوٹ ئے کہ شہ بلوچستان ءَ، چے میسج کنگ ءَ کن ئے کہ شہ بلوچستان ءَ در ایت ایں؟ بلے چائنا ءَ خبر انت کہ بلوچستان پاکستان نیست۔ آ یک چیزے باز کلیئر انت۔ و ما یک چیزے وقت پیش منی خیال ءَ بازیں سنگتاں گون کہ است آئی ایمبیسی ءِ دیما ہم شتاں، آیانی چیزا گوشتاں۔ آیانی مردم ہم چیزے مرتنت، آ اے چیزا زاننت۔ آیانی ایمبیسی ءِ سرا آ بوت، آیا ما زانن سیندک ءِ سرا بوت۔ آ اے چیزا زانن۔ دومی خبر ایش انت کہ ابا دستکار کہ ایشا کہ است ابا باب وائر کنگا انت یا ما ہر چیزے کہ جنگا انتش۔ من یک چیزے روچ پیش ابے گوادر ءِ وتی ہما ممبر آف پارلیمنٹ، ہما وتی کلمتی آئی من آیا گندگ ءَ اتن، ہمے کہ اسمبلی ءِ تہا خبر کنگ ءَ۔ جی، او اسپیچ۔ داتگ۔ آ پمے چیزا گوشگ ءَ انت کہ مارا گوں نشان داتگ کہ ما اے جاگہ ءَ کہ است، ایدا کہ است، شیر و شاد ءَ کہ است، چشمہ کشن پر شما، و اے چون آباد بیت و چون آباد بیت، مرچی ہما ماہیگیر کہ ارے ہر وقت ابے آپ ءِ تہا شتہ وتی ہمے ہر ماہی ءِ یک جدائیں وقتے بیت کہ مخلوق روت گیتش۔ او گوادر ءِ ابے سمندر ءِ تہا کہ است، یعنی سال 12 ماہ ہمے ماہیگیری بیت۔ سرپد بوت۔ جی۔ ہمایان ہم باید آ برونت رجسٹر وتارا بکننت۔ او گڑا کہ است، تاکہ آ برونت پیادہ وتی ہما لوگان چہ تاکہ ہمادا کہ آیا رجسٹر کنگی انت، یک ساعت، 1.5 ساعت آیا روگی کپیت کہ آ بروت آدا و بوشتی تو وتارا رجسٹر بکت و ساعت 1.5 میں دگہ کہ آ واپس بیت و تاکہ آ بروت ہما آ وتی ہما نانا چہ کپتگ انت۔ آئی ء گرگ ء یک ٹائم انت، ہر وقت آ آدا کہ است، موجود نیست انت۔ تو ہر کس وتی ہما کسپ ء بہتر زانت۔ و دومی آ یک خبر کنگ ات کہ من، چے گوشت، اسلام آباد ء چہ تا ڈیرہ اسماعیل خان ء روین، کس ء منا نہ پرسی۔ انچون کہ وتی خاک ء تا داخل بئیں، تا کہ کوٹہ اسکان برسین، 100 وار منا پرسن، تو کئے، تو کجا چہ کائے گئے، تو وتی ہما چے آئی ڈی کارڈ ء، وتی آئیڈینٹیفیکیشن ء بکن کہ تو کئے۔ ٹھیک ہے نا؟ گوشیت من اسلام آباد ء چہ تا کراچی اسکان روین، منا کس سے جست نہ کنت۔ مگر انچون کہ کراچی ء چہ کہ من وتی گس ء نیمگ ء روین، تاکہ آدا برسین 50 وار منا کہ است نیاڑی و مخلوق ء گون مارا بے عزت کننت، مارا اشتاریننت، انچون کہ ما خبر نے یک کانٹ است مارا، دم پر بوت مارا، چے بوت مارا۔ سرپد بات؟ اے۔ آیا چہ علاوہ من چیزے وخت پیش ہمیں نواب رئیسانی ہیں ہمیں اسمبلی تا آیان دیستن۔ آم گوشت نون ما وتی ملک تا یک قسمیں چون چے گوشنت بقول ہما اردو تا گوشن پردیسی بوتگن۔ یک جاگہ چہ وتی لوگ 20 جاگہ مارا دارنت و گوشنت، تو کئے، کجا چہ کائے، کجا روگ ئے؟ اے گوشیت، منی گز ء تا منی حال۔ او نواب صاحب کہ حال اشیں، گڑا عام مردم اندازہ چی بی کہ قبائلی چیف ہے، یک سی ایم بوتا۔ کایا گاؤن کہ اگر منا کم اجازت بدے۔ جی، جی۔ تو نون آ پارٹی کہ یعنی ایدا دو سئے مردمانی من نام ء گرگ لوٹیت و چونکہ نواب رئیسانی ء نام ء گرگ و اے کہ واجہ کہ چیف منسٹر بوت، یک باز جوانیں کارے کہ اے کہ است ہمے، ہمے چے گوشنت، ہمے ریکوڈک ء سرا کہ است، کمپرومائز نہ کرت، ہچ نہ دات، ہچ کمپنی ء نہ دات۔ سرپد بئے؟ دو، مئی یک دگہ نواب صاحب است، نواب ذوالفقار مگسی۔ جی، جی۔ چی من سٹیٹمنٹ اشکتن کہ آ یک ہمے نیوز رپورٹر ء دئیگ ات، وخت کہ آ گورنر، سٹنگ گورنر، او اے ہردوک نواب وتی سٹیٹمنٹ آنی تا گوشتن، بابا، مارا گون ہچ اختیار نیست، مارا گون صرف 5 فیصد ہم اختیار نیست کہ ما یک چیزے بکنن۔ 95 فیصد ء چہ زیات اختیار ہمایان انت کہ شما وت زانید ہمے بوٹی ء مخلوقان گون انت۔ ما بے اختیار نندوک انت۔ دومی، ذوالفقار مگسی اے خبر ء کرت کہ من نیب زدگ ان۔ وت گوشگ ء انت، وتی دپ ء چہ زور لوٹیت کہ کسے بگوش، یار بگند من نیب ء تام شتگ ان، من جرمانگ ہم داتگ ان، من جیل ہم بوتگ ان، و من آتگ ان ولدا گورنر ان، ولدا نندوک۔ سرپد بئے؟ زور لوٹیت کہ کسے بگوشیت کہ یار، من دزی ء کرتن، گڑا گرگ بوتن، گڑا من دزی ء تاوان ہم داتن، انگا من آتگ و نندوک۔ و دومی آ اے خبر ء باز جوان کت کہ ما یک کمیشن خوریں مخلوقے جوڑ بوتگ انت۔ ما تیارگ ء گرن، ہم ما کمیشن باید مارا برسیت۔ ما ہمے گسان ء ہمے دفتران رنگم کنائینن و باید کمیشن ء مارا برسیت۔ ما روڈ ء جوڑ کنائینن، باید ما کمیشن ء بگرن۔ تو ما یک کمیشن خوریں کلچرے جوڑ بوتا دا۔ و دومی نیمگ ء کہ اے آ مخلوق انت کہ نہ نیشنلسٹ انت، او نہ چونیں مزنیں دعوی دار انت نا۔ دومی نیمگ ء کہ است، مئی واجہ کہ است انت، آیا چہ رند کہ چیف منسٹر بوت کہ مڈل کلاس ء و متوسط طبقہ ء کہ خبر ء کننت، اے مئی وسائلان کہ است باکوت انت۔ سرپد بئے؟ ہر دو کہ نایا چہ رند کہ آتک۔ او ایشانی دور ءِ تہا تو بگر، زر ءَ مردم بینک ءِ تہا کلیت نا، مخلوقانی ہما نیست، ہما ذخیرہ کہ ہما دا آپ ءَ ذخیرہ کنن، گڑا وتی ٹینکی آن پر کنن، ما انڈرگراؤنڈ ٹینک گوشنتش، آئینی تہا زراں چہ پر در کپتگ۔ ٹینکی ہمے بالا کہ ہمے گش ءِ تہا ہما آپ کیت ہما ٹینکی، آ زر ءَ چہ پر بوتگ۔ سرپد بوتگ۔ کروڑان اربان روپی گرگ بوتگ۔ سرپد بوتگ۔ جی۔ اے چی پہ ہاں؟ من دگہ یک مردم ءِ نام ءَ منا یات مروت کہ من باید بگری کہ پورا زندگی ہمے نیشنلسٹ مخلوق آیان گوشتگ انت کہ اے کیس، اے پاکستان ءِ باز وفادار انت، مردم انت، تو ایش انت، تو آ انت۔ میر ظفر اللہ جمالی، آئی من یک انٹرویو ءَ دیست۔ گوشت، منا دو نوکری ءَ پہ یا دو ٹرانسفر ءَ پہ یا ہچ خبر نہ، من چے کرتن، منا منی ہما چے گوشا چوٹا منی دپ ءِ تہا داتن، من ہمے کوٹان روگ کایگ ءَ۔ سرپد۔ پہ باز یک کسانیں چیزے۔ یعنی آ وت، یعنی اے خبراں کنگا۔ تو مسئلہ ایش انت کہ منی اندازہ گٹا اے 70 سال ءَ چہ کہ نیشنلزم ءِ سیاست بوت مئے ملک ءِ تہا، بلے آ ہچ قسم ءِ فائدگ ءَ قوم ءَ نہ دات۔ او تنونا، نون من ہمے چیزے وقت ءَ چہ گندگ ءَ آں کہ وجہ چی بوتا خان صاحب کہ فائدہ نہ داتا؟ یا نیشنلزم ءِ جند ءِ فلسفہ، تھیوری آ وڑا نہیں، یا ایشان صحیح معنی امپلیمنٹ نہ کرتا؟ بھئی، بلی خیال، بلی وتی ذاتی خیال ایش انت، بلی ذاتی خیال ایش انت کہ ہر وقت کہ ما بلوچ وتی آزادی ءَ چون دست ءَ چہ دات؟ اے باز مزنیں سوال۔ اے کہ است سئے واقعہ بوتگ، ہما وقتا کہ تو آزاد بوت، است ات، تو آزاد بوت ئے، ترا پاکستان ہم محمد علی جناح کہ آ پاکستان ءِ جوڑ کنوک گوشگ بیت، آئی ٹیم و مئی پیروک ءِ ٹیم تقریباً بلوچستان ءِ 3 اگست، 3 جون 1947 ءَ چہ نشت تا 7 اگست 1947 اسکان، Headed by last viceroy کہ است ات انڈیا ءِ، لارڈ ماؤنٹ بیٹن، آئی سربراہی ءِ تہا و 7 اگست ءَ پاکستان آ وقت ءَ جوڑ نہ بوتگ ات، آئی جوڑ کنوک یا فاؤنڈر آیا گوشنت محمد علی جناح پریس کمیونکے جاری کت کہ نیویارک ٹائمز ہم آدا آئی سرا نشتہ کرت و واشنگٹن پوسٹ ہم۔ سرپد بئے، آیا گوشنت اسٹینڈ سٹل ایگریمنٹ آ کہ کلات بلوچستان و آ ملک کہ تاسکان جوڑ نہ بوتگ ات کہ نام پاکستان ات، ایشی مابین معاہدہ بوت۔ ایشا پاکستان ءِ وتی فاؤنڈر محمد علی جناح پریس ریلیز ءَ دات، ہمے نیویارک ٹائمز و واشنگٹن پوسٹ ءَ و باز دگہ اخبارانی تہا ہم اے۔ جوان۔ آیا چہ رند کہ است 1948 جنوری ءِ تہا سیبی ءِ جرگہ بوت۔ آئی تہا مئے پیرک نہ شت۔ آئی تہا تئی ہر کس سردار کہ شت انت، آ تسلیم کت انت پاکستان ءَ۔ و آ دا چہ تئی ملک کہ است، آئی آزادی پلگ بوت۔ اے یک۔ دومی، تئی میونسپل کارپوریشن کوئٹہ آ یک اجلاس ء کت، آئی تا ہما مردم کہ اعلان کرتن پاکستان ء حق ء تا، اے دومی واقعہ بوت۔ و سیمی واقعہ کہ است تئی 13 مارچ 1948 ء بوت کہ آئی تا اے سئے ریاست جوڑ بوتن، یکے لسبیلہ، یکے خاران و یکے مکران، حالانکہ اے ریاست نیست ات۔ سرپد بوتے؟ اے کئے اتنت؟ اے کل تئی مہربانی ہمے بلوچ اتنت کہ اے گڑا ایشان چے کہ است، ہمے نیشنلسٹ ہم ہمیشا چے بوتنت، تو اے مسلم لیگ ہم ہمیشہ چے بوت و پیپل پارٹی ہم ہمیشہ چے بوت و ہر چیز ہمیشہ چے بوت۔ ٹھیک ہے، تنون اسکان ہمیں مخلوق مئی شمئی سرا مسلط ہے۔ مگر الزام کیا داتت؟ الزام ہما مردم آ داتت کہ منی پیرک ات خان میر احمد یار خان کہ 28 مارچ 1948 ء پہ زور آئی دستخط ء گتگ، پرچے کہ پاکستان وتی فوج آن مکران ء تام داخل کرت، لسبیلگ ء تام داخل کرت، تئی چے گوشنت، خاران ء تام داخل کرت۔ او تئی اے چے گوشنت، نصیر آباد کچھی ء علاقہ گام دات۔ گڑا خان احمد یار خان پہ زور شمشیر یا آئی سر ء سرا توپک ء اشتگ، آئی دستخط ء۔ و ہمے مردم نیشنلسٹ بوتن، ہمے مردم چیف منسٹر بوتن، ہمے مردم وزیر بوتن، ہمے تنونا ایشانی آل و اولاد وزیر وکیل ات۔ تو اے مارا پنجابی نہ جت، ما وت بلوچ وتی ہٹا چہ مزنیں دشمن۔ و نون مارا شمارا اللہ ء موقع ء داتہ و خاص کر ایشان ہم ہمیشانی اولادان اللہ ہدایت بکن کہ یک راہ سرا بیائیں۔ و اے ملک اے باز مزن انت۔ ہمے اے ایگریمنٹ ء دستخط ء تو گپ جا من ذہن ء آتن نوں ایش من کہ راستے من چارتا شرا کہ ہمے دستخط کہ بوتا ایگریمنٹ ء جناح ء اور خان صاحب ء گڑا ایشانی تاریخ ء تاؤں فرق ہیں، سہ روچ ء اور جاگہ ء تاؤں فرق ہیں۔ مطلب یکی 29 آگ ء بوتا، آدگہ دو روچ ء چہ بعد بوتا جناح ء۔ یکی و ایش ہیں، دومی پد ایش ہیں کہ اگر ما ملک دکانی زوراں یا کہ مچی زوراں یا زامانی زوراں، مر سے گواہ ہوا بی، بلے دو ملک کے بوتا، ریاستی ایگریمنٹ بوتا، ایشانی کرا چشیں گواہی کسی ہچ نیستاں، اور میں دستخط بھی جدا جدا جاگا۔ من ہمیں گوشت نا، زور شمشیر بوت نا، یک توپک تئی سر سرا اشتا تو گوشت، بابا تو ایشا باید دستخط بکرے نا۔ فوج مزن تئی انگریز بوتگ ات۔ جی، جی۔ 1955 اشکان تئی فوج مزن انگریز بوتگ ات۔ و تئی بازیں چیز ہمیں ڈپارٹمنٹ آنی تک کہ مزن بوتگ ات، آ انگریز بوتگ ات۔ جی او خان صاحب، من تئی باز وقت نزوراں، من ترا آخر ء یک جستے کناں، ہمے گپ پر کہ تو انو گوشت، منی ذہن ء آت کہ بلوچستان قبضہ بوتا، چوش چوش تو درے ہسٹری ء ریشان گوشتاں۔ مارا نوں پہ بلوچستان ء قبضہ ء وتی آزادی ء پچ گرگ ء خاطر ء دنیا ء دیما دگہ کار کنگی کنگی نے آدگہ گپے، بلے اے کار مارا ضرور کنگی ہیں کہ ما ثابت بکناں دنیا ء دیما کہ واقعی مئے بلوچستان پچ گرگ بوتا، قبضہ کنگ بوتا۔ نوں اے قوم ء آرا کہ مختلفیں جدا جتائیں جاگہانی تہ نشتہ، اے قوم ء را تو ہمے راہ چی ہیں، ہمے طریقہ چی ہیں، ہمے ترتیب چی ہیں کہ تو ہمے قوم ء را سوج بدیئے کہ اے راہ ء سرا تو ترا ثابت کرت کنے کہ تو قبضہ بوتگے؟ لیکن مارا باز ہر چیز مارا گون موجود ہیں کہ مئی سرا قبضہ بوتا۔ مارا صرف یک چیز ء فقدان انت، ہمائی من نون شمئی ذریعہ گا کل بلوچ ء مخاطب بوتن و گوشگا کہ وتی اتفاق ء یک بکنت۔ مارا چہ ہچ کس ہچ چیز ء گرگ انت۔ صرف ہر کس کہ است، جوان کرتن، گندگ کرتن، نون ہما گوشیت نہ کہ گزشتہ صلوات بیگ نہ بیت نہ، مگر ما گڑا گوشن بابا گزشتہ را صلوات آئندہ را احتیاط، باید یک ببے، یکی تا، یعنی مارا کس سے شکست دیگ نتوانت۔ کس سے۔ نہ ایران، اوغانستان و پاکستان یک جاگہ ببین، ما ایشان ہینڈل کنگ کنگ۔ ہر سے۔ یکی ہم نہ، ہر سے۔ مگہ مئی مزنیں دشمن کہ ہستن، آ پنجابی انت، او گجر انت۔ سرپد بے، ما ایشان چہ کم نیستن۔ ما ہچ ڈولا آئی چہ کم نیستن۔ ما وتی دشمنی ء وت بلوچ وتی بلوچ چہ دشمنی ء بند بکن۔ چاہے آ ڈیتھ اسکواڈ ء حساب ء انت، چاہے آ عالم ء حساب ء انت، ملا ء حساب ء انت، نیشنلسٹ ء حساب ء انت، ہر حساب است باید بلوچ یک بہ بیت۔ ہما حد اسکان کہ آ بئیگ بیت۔ پرچے کہ 100 فیصد سوائے اللہ ء ذات ء دگہ ہچ کس نیست۔ ٹھیک ہے؟ مگر مئی قوم ء 95 فیصد تیار انت، مگر مئی سروکانی تا کس تیار انت۔ پرچے ہر کس ہما لنکا ء پشتا تچگ ء۔ اے ملک مئی شمئی بہ بیت، ہر کس ء لنکا ودی۔ اے منی آیان، اے ہمخا اے اللہ ء خزانہ مارا داتا کہ ما کل اے عرب کہ است، یعنی مئی شمئی مخلوق اے عربان ہر سال خرچ داتگ۔ خرچ سے چار پشت اسکان۔ یعنی کہ سعودی مرچی یک مزنیں ملک انت، ایشانی شاہ و آیانی پس و پیرکان ما خرچ داتگن ہر سال۔ اے دبئی و اے امارات، اے مسکینان گون ہچ نہ بوتہ۔ اے خرچ زرتگن اچ ما شما۔ اچ مئی لوگا شتہ ایشان ہر سال۔ ہم اے بحرین، ہم اے قطر، ہچ نہ بوتہ۔ آ یک برے آزادی ء وتی بگر، پدا ترا ہرچی کہ ہمے پارٹی جوڑ بنت، اومان پدا اومان انت مئی شمئی۔ ایشان ما کمک مکرتین انت، اے خو وت یک مہاجر انت۔ اے کہ آت گوادر ء کہ خان نصیر خان ء چا دات، 1783 ء کہ اے تئی دسترخان انت، تئی خرچ انت۔ سرپد بئے۔ ایش اگر کمک ما مکرتین اتنت، ایشی حکومت خو شتگ ات۔ خلاص ات۔ ما کرتن ء۔ 1786 ء، 87 ء، ایشا گون ہما بلوچان کرتن، اے شتن مسقط ء ہما کلاتگ اتن۔ و ہما مردم کہ شتگ اتنت، 3000، 4000 مردم اتنت، آ باید 6 ماہ ء تہا واپس بیاتیننت۔ آ کہ مئی ہما سفیر یا ہر کس کہ است ات کہ سلطان ء گوشت کہ بابا ایشان نوں 6 ماہ پورا بوت، واپس بوت، اگر اے واپس رونت، گڑا ما ہم ایشان گون واپس رون۔ من ہم ایشان گون واپس رون۔ دو واران چون بی۔ آخری سیمی وار گڑا نصیر خان گوشت، بابا گڑا ہمیشان بل۔ سئے قسم ء بلوچ انت اومان ء۔ یک کہ ہمائی نسل انت، دومی کہ 1900 و 28 ء کہ ایران و بلوچانی کہ جنگ بوت، بازین بلوچ آ وقتا شتنت، آدا پناہ گتنت۔ سیمی ایش انت کہ اے کہ 1960 ء تا آتنت کہ ہمے فوج ء پہ بھرتی ء کن۔ اے سئے مختلفیں مخلوق انت بلوچ کہ اے آدا شتنت و آدا آباد انت مرچیز۔ سرپد بئے۔ و مرچی اگر تو بگندئے ہر شیخ، چاہے ہر امارات ء ہر شیخ ء بگند، چاہے ابوظہبی ء گا بگند یا دبئی ء گا بگند یا تئی چے گوشت، شارجہ، عجمان، ام القوین، فجیرہ، ایشانی کل نزدیکیں غٹ مردم کہ ہما جنگی ایں بوتگ انت، ہر وقت بلوچ بوتگ انت۔ سرپد ئے؟ اے کہ بارے قطر یا کاٹسکان، ایشانی کل ہما جنگی ایں مردم کل بلوچ بوتگ انت۔ ہو، بلوچ ءَ اگہ بچارئے دنیا ءِ دگہ ملکانی واستہ، مسکت ءُ ایشاں درستانی واستہ کرتہ، بلے پہ وت ءَ تنی سروچ مرچی 18می کرن ءَ چہ بگر تاں 2020 ءَ وترا ثابت کنگ ءَ نہ ایں دنیا ءِ تہا۔ لیکن پیش ءِ زمانگ ءَ من گوشگ نہ کنین، آ وقت ءَ نہ میڈیا بوتہ، نہ سوشل میڈیا بوتہ، نہ اے ٹیلیفون ءُ موبائل ءُ واٹس ایپ ءُ ٹویٹر ءُ فیس بک زئی بوتگ، ہچ نہ بوتہ۔ ءُ دومی ایش انت کہ انچو کہ من پیش شمارا گوشت، نون یعنی مارا وت بلوچ ءَ، ہر بلوچ ءَ، کہ چاہے مزن بہ بیت یا کسان بہ بیت، یک جاہ بئیگی ءُ مارا اے ملک ءَ چہ کسے دارگ نہ کنت، ایشانی یعنی کس طاقتے کہ مارا شمارا دارگ نہ کنت کہ ما وتی ملک ءِ حاکم ءُ وت بہ بئیں۔ کل بلوچ۔ سرپد بو؟ جی، جی۔ اماراتان بگندن، ہمے دا ہر کس دبئی ءُ انگو آنگو شتہ، اللہ مارا آیانی ڈولا مکن۔ یاد ءَ ہر قسم ءِ قصہ بئیگ ءَ، ایشاں ما نہ ماڈرن اَنت، نہ لوٹن، چونیں نہ بے آئی، مگر ہر چیز گوں ما ہست۔ ءُ ہر چیز کسے، چے گوشاں، نہ چت ءِ، نہ ہما نان ءِ محتاج نہ بیت، نہ آئی عزت فراز بیت۔ ہر چیز ہمے بلوچستان ءِ ڈگار ہمے خاص داری کہ ہر بلوچ وت یک قسمے وتی ملک ءِ مالک بیت۔ جی، واجہ۔ کس ءِ نوکری ءِ ضرورت نہ کپیت۔ جوان، ما وہد ءُ پاس ہلاس بوگ ءَ، ما ترا یک جستے آخیر ءَ کناں، کلہ ءِ شکل ءَ دئے یا کجام وڑ ءَ، فرض کن لس مہلوک ترا چارگ ءَ اَنت، ترا اوورال درہائیں طبقہ ترا چارگ ءُ گوشدارگ ءَ اَنت دنیا ءِ تہا۔ اگاں شما پدا بلوچ ءِ ما آجوئی پسند ءِ مردم کہ ہستاں، آیانی نظر شمارا سکیں کہ تو اے مطلب کہ ہیربیار صاحب ایں، نواب براہمدگ صاحب ایں، مہران ایں، ہر کس کہ آجوئی ءِ بارے کاریں، بلوچستان ءِ کیس ءَ انٹرنیشنلی برگ ءَ ایں۔ اگاں بزاں عوام شمارا جستاں، لس مہلوک شمارا جستاں مرچی کہ شما آیا قوم بلوچستان ءِ کیس کجا سر ایں؟ بلوچستان ءِ عوام وتی آزادی ءِ واب ءَ بگندی یا؟ بگند، من یک چیزے اول شمارا ہم گوشت ءُ یک بارے ولدا ہم چیزے گوشت۔ چونیں روچے نیست کہ بلوچ وتی کونٹ ءِ سرا نیست۔ مئے پیرین، چوچہ، نیاڑی ءُ ورنا ہر روچ پہ وتی لخت جگر ءَ ارس ریچگ ءَ اَنت۔ ہر روچ۔ اے نیست کہ آ صرف پاکستان ءِ تہا، ایران ءِ تہا ہم ہمیش۔ چونیں روچے نہ گوزی کہ مئے شمئے اولاد، مئے شمئے پیرین، نیاڑی کونٹ ءِ سرا ارس نہ ریچگ ءَ اَنت۔ نون ایشا چہ زیات دگہ من گوشگ نہ کنیں، پرچے کہ ما شما وت وتارا گوشن کہ ما باحیائیں قوم ایں۔ اگر مئے تہا حیا است، گڑا ایشا چہ زیات من نہ لوٹیں دگہ بگوشیں کہ ما یک دگر ءِ دشمن نیستن۔ مئے دشمن یک نیمگ ءَ پنجابی فوج اِنت، یک نیمگ ءَ گجر اِنت۔ دگہ مئے کس ءِ دشمن نیست۔ منتوار آں جی شما مرچی۔ ہردوک ءِ بوٹ پالیسی ءَ بند بکن۔ جی، منتوار واجہ کہ شما آہتی مروچی مئے دیوان ءَ۔ شرفمنداں شما چارگ ءَ ات کہ مروچی تران مراگش ءِ واجہ سلیمان خان داؤد کہ بلوچستان ءِ بابت ءَ گپ کنگ ءَ۔ شرفمنداں اے درہیں گپانی اشکنگ ءَ چہ پد یک گپے پس ذہن ءَ کیت ایں کہ مئے ہاترا ارزشت سرڈگار داریت، مئے ہاترا امپورٹنٹ زمین اِنت، بلوچستان اِنت۔ باید ایں ما پارٹیاناں یا شخصیتاناں اینچو ارزشت مہ دیاں یا اینچو امپورٹنس مہ دیاں کہ اود ءَ بلوچستان ءِ ارزشت مارا کم گندگ ءَ بیت ایں۔ وہد ءُ پاس آسر بیت ایں۔ اللہ ءِ باہوٹ ءَ۔